Oke. Wak, aku ntak maaf, Wak, aku nyari dulu, Wak. Aku ganti, Wak, dengan beca, Wak. Iye, Wak. Aku ganti, Wak. Aku tanggung jawab. Cak mano kalu aku ganti? Tembaklah aku, Wak, tu kakak. Kakak nembak aku, Wak. Wak, cak mano pacak nembak, Wak? Pistol dia. Kelvin. Kak Kelvin sebagai penengah untuk mendamaikan dari pihak yang tidak sengaja menabrak bapak ini. Mabok dio ni, Cak. Wong tuo. Pokoknyo, Nang, kau, kalu kau dalam 2-3 hari ni dak tanggung jawab, kau pelanjak ke, ye? Ya, ya. Kau tau dengan aku, kan? Ya. Nah, aku tau samo kau. Ya, ya. Kau ngilang ke dusun kemarin olehnyo. Ya. Ada nyek keluarga ya, Kak. Bukan pokoknyo bari, Kak, kau tanggung jawab, jangan idak. Nah, Wak ini dengar, Wak. Pokoknyo dia tanggung jawab, eh. Ya, oke, Wak. Ikhlas dak kamu aku dio? Ya, ya. Lagi dio tanggung jawab, pokoknyo aku jamin ni. Ya, ya. Ya, alhamdulillah. Kakak kita putus aku, Wak. Tenang, weh. Sudah ketemu dari kakek-kakek yang pengendara beca yang waktu itu tidak sengaja tertabrak motor dan yang menabrak sempat menghilangkan diri. Akhirnya dari pihak penabrak dengan segala penyesalan menemui kakek tersebut untuk minta maaf. Dan dari kakek tersebut sudah dengan ikhlas, Pak, ya, memaafkan. Semoga yang menabraknya nanti mendapatkan rezeki untuk mengganti rugi kerusakan bapak tersebut. Terima kasih. Kau saro, kau nak pacak nyari duit kau. Iya. Pejuang pulo. Jujur betul, temu ya, iya, iya. Ini Kak Kelvin sebagai perantara untuk menengahkan. Aku tadi, apa, aku terpedal. Iya. Aku terkejut lah, duit kan. Berobat habis banyak, Wak? Borot bae. Ya, alhamdulillah, alhamdulillah kalo badan dak apo-apo. Pokoknya dia, Wak, aku jamin dia yang tanggung jawab. Beca siapa yang menarik kemarin, Pak? Banyak dia ni relawan datang. Becak dia yang menarik sudah ya? Iyo, ade yang menarik dio ni. Pokoknyo cak ini, Wak, dio seberapo ininyo dio tanggung jawab pokoknyo, eh. Aku nyamin ke nyo, kalu dio dak tanggung jawab, aku ngelantaknyo. Yang penting dio lah mintak maaf, eh, dengan kamu, eh. Ya, Cak? Oke, aman. Oi, kau tu, Nang. Iya, Kak. Nang, yo, yo, yo. Iye, Kak, tapi iye, aku dari dulu, ayo, baru ni, wong tu nyari, aku lebih salah, Kak, tau, eh. Sebelum kakak nyari. Pokoknyo kau, aku ngelantak kau amun kau dak ini, dak sesuai omongan. Tau, Kak, aku dak belari, dak, aku di pasar, Kak, aku nyari duitnye ni. Ya? Iya. Nah, Wak, eh? Kita, Wak, eh? Oke, Pak, ya. Salaman, Pak, terakhir, Pak. Nah, salamanlah. Ya. Salamanlah dulu. Itu untuk makan ya, kalu ketemu aku lagi kunjuk lagi ya. Hati-hati, Pak. Jago-jago kesehatan, Pak. Oke, tunggulah di sini bae pokoknyo. Oke, Pak. Oke, alhamdulillah sudah selesai masalahnya. Terima kasih untuk kakak ini yang sudah mau bertanggung jawab.